ครับ ในภาษาล้านนานั้นนะครับ บางกำนั้นนะครับ มันเขียนได้กั๋นได้หลายแบบนะครับ เพราะว่ามันถ่ายทอดกั๋นมาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับ อันในดินแดนล้านนานั่นน่ะ มันมีอยู่สี่ห้าเผ่าพันธุ์นะครับ หลักนะครับ ไตยวน ไตลัวะ ไตลื้อ ไตเขิน ไตยองนะครับ เปิ้นถ่ายทอดกั๋นมาเมื่อสี่เจ้น ห้าเจ้น หกเจ้นไปแล้วนะครับ หันก่อ มันก็เพี้ยนกั๋นไปเรื่อยๆ นะครับ บางสายเปิ้นก็ถ่ายทอดกั๋นมาอย่างอั้นน่ะ วันเฮามากอยรุ่นหลังเนี่ย เฮามากอยว่า โอ้ อันหมู่นั้นเขียนผิด อันนี้เขียนถูกกั๋น เฮาก็บ่ว่ากั๋นบ่ได้เนาะครับ เฮาก็มาวิเคราะห์กั๋นเอาต๋ามหลักไอ้ภาษาล้านนากั๋นแล้วกั๋นนะครับ วันนี้เฮามาวิเคราะห์กำว่านะครับ ก๋วงนะครับ ก๋วงนะครับ ก๋วงอ่ะ อันมันก็ มันก๋วง มันต้องตั๋วกะนะครับ ก๋วงนะครับ หันก่อ เฮามาสะกดเลยนะครับ เฮา บางตี้เปิ้นก็เอาละมาก้ำอย่างอี้นะครับ หันก่อ บางตี้นะครับ อย่างอี้นะ ก๋วงนะครับ มันก็จะต้องเกิดมาจากไม้กั๋วก่อนนะครับ ไม้กั๋วนะครับ ไม้กั๋วนะครับ หันก่อ เนี่ยกั๋วนะครับ กั๋ว อันนี้กั๋วนะครับ หันก่อ ไม้กั๋วนะครับ สะกดตั๋วงะเข้าไปนะครับ มันก๋วงนะครับ หันก่อ ก๋วงนะครับ หันก่อ ก๋วง ก๋วงนะครับ เมื่อมีตั๋วสะกดเรียบร้อยแล้วเนี่ย ต๋ามหลักการแล้วเปิ้นจะหื้อตัดไม้ก๋งออกไปนะครับ หื้อมันเหลือเต้าอี้นะครับ หันก่อ หื้อมันเหลือเต้าอี้นะครับ เปิ้นอย่างอี้นะฮะ อย่างอี้หันก่อ ก๋วงแล้วนะฮะ ก๋วงนะ ได้แล้วหันก่อ เนี่ย บางตี้เปิ้นก็ได้อันนี้นะ ก๋วงแล้วนะครับ กอลอ อ่านตั๋วกอตั๋วเดียวนะฮะ ตั๋วกะนะฮะ อ่านตั๋วกะ ตั๋วละนี่บ่ต้องไปอ่านเปิ้นนะครับ เปิ้นเอามาเขียนก้ำไว้เฉยๆ นะครับ หันก่อ อันนี้มันก็เป๋นหลักการของภาษาล้านนานะครับ หันก่อ ก๋วง อ่านว่าก๋วงนะครับ อันบางตี้เปิ้นก็เขียนอัน อันไอ้ละน้อยเนี่ย มันเอามาก้ำ บางตี้เปิ้นก็เขียนเนี่ยมา อันก๋วงเนี่ย เปิ้นเอาละน้อยเนี่ยมาเป๋นหางละเหีย เนี่ย หันก่อ เฮาก็จะไปว่าเปิ้นก็บ่ได้นะ โบราณเฮาก็หันนะ หันก่อ อย่างอี้ เปิ้นเอาใจ๊หางละ หันก่อ มา เปิ้นก็ เปิ้นก็เขียนกั๋นอย่างอี้นะ หันก่อ อย่างอี้นะ ก๋วง เฮาก็บ่ว่าเปิ้นบ่ได้นะ โบราณเปิ้นเขียนอย่างอี้อะ เฮาก็จะไปเอาหลัก เฮามากำหนดหลักใหม่ๆ ก็บ่ได้นะครับ หันก่อ เปิ้นก็เอาละน้อยมาเขียนด้วย เปิ้นก็อ่านว่าก๋วงเหมือนกั๋นนะ หันก่อ มัน เฮาก็ต้องหย่อนๆ กั๋นไปนะครับ ไอ้บางตี้แล้วครับ บางตี้เปิ้นซ้ำเอาอย่างอี้ หันก่อ เนี่ย ละเนี่ย หันก่อ ละเนี่ย เปิ้นเอาอันเนี่ย ไอ้ตั๋ววะเนี่ย หันก่อ มันยาวไป มันว่ามันยาว เปิ้นเอาเลื่อนมาไว้ตังหลังนี่ฮะ เนี่ย เปิ้นเลื่อนเอามาไว้ตังหลังนี่ คือจะได้อย่างอี้นะครับ หันก่อ จะได้อย่างอี้ หันก่อ อย่างอี้ หันก่อ ก๋วง มันก็เหมือนกำว่าหลวงนะครับ หันก่อ หลวงมันก็เขียนได้หลายแบบ หันก่อ บางตี้ว่าตั๋ววะอยู่ตังบนก็มีนะครับ ต้นๆ บอกตั๋ววะอยู่ตังบนก็มี มันก็สะปะสะเปดนะครับ หันก่อ ก๋วง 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 หันก่อ ก๋วง ก๋วง ก๋วงนะ อันเฮาต๋ามหลักภาษาล้านนาแต๊ๆ แล้วมันก็เอาเขียนเต้าอี้มันก็ก๋วงแล้วนะครับ บ่ต้องไปใส่ละนะครับ บ่ต้องไปใส่ละนะครับ อย่างอี้นะ นี่มันก็ก๋วงแล้วนะครับ หันก่อ ก๋วง ก๋วงแล้วก็หันก่อ มันก็เขียนด้วยกั๋นหลายๆ แบบนะครับ หันก่อ เฮาก็บ่ฮู้จะว่าจะใดนะครับ เพราะว่าเฮาต๋ามหลักฐานมา เฮาก็บ่เจออย่างอี้ หันกู้แบบอะครับ ในภาษาล้านนาเปิ้นเขียนทิ้งไว้นะครับ มันก็มีกู้แบบนะครับ หันก่อ ก็ไปค้นหานะครับ อันนี้เฮาอู้กั๋นแล้วนะ มันเขียนหลายๆ แบบนะครับ ทีนี้มันจะยุ่งยากกั๋นต๋อนเฮาจะเอาไปตี้อธิบายความหื้อคนอื่นได้ฮู้ได้หันตวยนี่ครับ อันนี้มันยากต๋อนนี้แล้วครับ เพราะว่าภาษาล้านนาของเฮานะมันต๋ายไปแล้วนะครับ ทีนี้เฮาจะมาขยายความหื้อคนอื่นได้ฮู้ได้หันตวยนี่ เฮาจะต้องใจ๊ก๋าน ปริวรรตภาษานะครับ ก็ด้วยก๋านยืมเอาอักษรภาษาอื่นๆ มาเขียนนะครับ อันภาษาตี้มันใก้เคียงภาษาล้านนาหน้อยก็คือภาษาไตนะครับ คือภาษาไทยนั่นแหละครับ คือมันมาเกิดมาจากตี้เดียวกั๋นนะครับ คือจากป้อขุนรามคำแหงตี้เดียวกั๋นนะครับ มันเกิดมาจากตี้เดียวกั๋นนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ใก้เคียงกั๋นนะครับ ใก้เคียงกั๋นตี้สุดนะครับ มันจะผิดเพี้ยนกั๋นนิดๆ หน้อยๆ เท่านั้นเองนะครับ เฮายืมเอาภาษาไทยมาเขียนนะครับ หันก่อ อันก๋านปริวรรตภาษาโดยก๋านยืมเอาภาษาไทยมาเขียนเนี่ยครับ ผมได้ใจ๊หลักก๋านของสภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจียงใหม่นะครับ มา เปิ้นมีข้อตกลงกั๋นไว้เมื่อป๋ายปี๋ 28 นะครับ เปิ้นตกลงกั๋นไว้ว่านะครับ ก๋านปริวรรตภาษาธรรมล้านนาน่ะ โดยก๋านเอาภาษาไทยนะมาเขียนนะครับ กระทำได้อยู่สามแบบนะครับ ก็คือแบบตี้หนึ่งนะครับ ก็เอาไว้ใจ๊เขียนหลักศิลาจารึก นะครับ เอกสารสำคัญสำคัญในโบราณนะครับ หันก่อ อันนั้นเฮาบ่อู้เถิงแล้วนะครับ เฮาเอามาอู้เถิงแบบตี้สองเลยนะครับ แบบตี้สองนั่นก็คือก๋านยืมเอาอักษรไทยมาปรับเทียบหื้อเป๋นอักขระล้านนานะครับ แล้วก็ประกอบกำขึ้นมากับแบบภาษาไทยนะครับ ผสมผสานกั๋นไปนะครับ บางครั้งสระหรือไม้เนี่ย ไม้หรือมันบ่ตัดบ่ตรงกั๋นนะครับ ก็สามารถบูรณะกำศัพท์ได้นะครับ มาหาเฮาละมาก่อยนะครับ เวลาอ่านนั่นน่ะจะต้องอ่านเป๋นกำเมืองนะครับ อ่านเป๋นภาษาล้านนานะครับ เวลาอ่านนะครับ เนี่ยตั๋วกะนะครับ เฮา ยืมตั๋วกอไก่นะครับ มาเป๋นนะครับ มันมีตั๋วละนะครับ ตั๋วละกับลอลิงนะครับ หันก่อ ละกับลอลิง ตั๋ววะนะครับ ตั๋ววะกับวอแหวนนะครับ หันก่อ ง่ายกว่า ตั๋วงะนะครับ ตั๋วงะกับงองูนะครับ หันก่อ แหม ก๋วงนะครับ หันก่อ ได้แล้วนะ ได้แล้ว หันก่อ ได้แล้วนะ ก๋วงนะครับ ก๋วงนะครับ อันแต้มตั๋วแล้ว อันแต้มตั๋วแล้วฮะ มันก็เหมือนกั๋นเหมือนกั๋นน่ะ มันก็กะนะครับ กะกับกอไก่นะครับ ละกับลอลิง หางละกับลอลิงเหมือนกั๋นน่ะ จะเป๋นหาง จะเป๋นละน้อย มันก็อันเดียวกั๋นนะครับ ก๋วง ก๋วงเหมือนกั๋น หันก่อ อันตั๋วตี้สามแล้วครับ ตั๋วตี้สามมันก็มีเต้ากั๋นนะครับ ตั๋วตี้สี่แล้วครับ ตั๋วตี้สี่นี่มันบ่มีละ หันก่อ มันบ่มีละ อันนี้มันบ่มีละ เฮาก็บ่ต้องเอาละมาครับ มันก็ก๋วง อันนี้ก็อ่านว่าก๋วงเหมือนกั๋นนะครับ เวลาอ่านเนี่ยมันจะต้องอ่านว่าเป๋น อันนี้ อันเฮาต้องนึกเสียว่านะ ตั๋วนี้ตั๋วกะนะ ตั๋วละ ตั๋ววะ ตั๋วงะนะครับ หันก่อ อันนี้ตั๋วกะ ตั๋ววะนะครับ ตั๋วงะนะครับ หันก่อ อันภาษาล้านนานั่นน่ะ ตั๋วละกล้ำ กล้ำไอ้ตั๋วหยังก็จ้างนะ เปิ้นเอามาประดับไว้เฉยๆ เปิ้นบ่ออกเสียงนะครับ เปิ้นเอางามบ่ดายนะครับ เปิ้นก็อ่านว่าก๋วงนะครับ บ่ใจ้ก๋ลวงนะครับ ก๋ลวงนั่นมันไทยนะครับ ก๋วงนะครับ อ่านว่าก๋วงนะครับ อันนี้ก็อ่านว่าก๋วงนะครับ อันนี้ก็อ่านว่าก๋วงนะครับ หันก่อ อันนี้ก็อ่านว่าก๋วงนะครับ หันก่อ อันเนี้ยอ่านเต้ากั๋นหมดนะครับ สี่กำเนี่ยอ่านเต้ากั๋นหมดนะครับ อ่านว่าก๋วงนะครับ ทีนี้เฮามาอู้เถิงภาษาปริวรรตแบบตี้สามแล้วครับ ก๋านปริวรรตแบบตี้สามนั้นน่ะ หลักก๋านก็มีอยู่ว่านะครับ เปิ้นบอกหื้อฟังเอาเสียงภาษาล้านนาตี้เปิ้นเปล่งเสียงออกมานะครับ มันก็คือเสียงกำอู้นั่นแหละครับ เมื่อเปล่งเสียงออกมาแล้วก็เอาภาษาไทยสะกดไปต๋ามนั้นนะครับ หันก่อ อันนี้คือหลักก๋านของแบบตี้สามนะครับ เฮามาก่อยเลยนะครับ หันก่อ เอามาก่อยเลยนะครับ อันก๋วงนะครับ เฮาบ่ผ่อก็ได้นะครับ อันตางบนปุ้นน่ะ เอาภาษาไทยสะกดไปเลยนะครับ ก๋วง ก๋วงนะครับ อันนี้มันก๋วงเนี่ยนะครับ อันนี้มันก๋วงนะครับ ก๋วงนะครับ อันภาษากอไก่เนี่ย อันภาษาไทยเนี่ย เปิ้น ผันเล็กกู้เสียงแล้วครับ ก็กวง ก่วง ก้วง ก๊วง ก๋วงนะครับ เมื่อก๋วงแล้วมันก็จะต้องใส่ไม้จัตวาหื้อเปิ้นนะครับ หันก่อ อย่างเงี้ยน่ะ ก๋วงนะครับ อันตั๋วตี้สองแล้ว อันตั๋วตี้สอง มันก็ก๋วงนะครับ ก๋วงเนี่ยแหละนะ ก๋วงมันก็ใส่ไม้จัตวา ก็เอี้ยมันก๋วง มันก็ต้องใส่ไม้จัตวาหื้อเปิ้นนะครับ มันอย่างเงี้ยนะ อันตั๋วตี้สามเหรอ ตั๋วตี้สามก็ก๋วง ก๋วง ก๋วง มันก็อันเดียวกั๋นนะครับ ก๋วง มันได้ยินเสียงก๋วงแล้วไง อันตั๋วตี้สี่แล้ว อันนี้ซ้ำแน่นอนครับ อันนี้มันก็ก๋วงแล้วนะครับ หันก่อ ก๋วง สรุปแล้วก็เขียนเหมือนกั๋นหมดนะครับ ในตั๋วตี้ ไอ้แบบตี้สี่นะฮะ มันจะมาลายใดก็จ้างเด้อ ภาษาล้านนาตางบนปุ้น เฮาก็เขียนว่าก๋วง ก๋วง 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 นะครับ หันก่อ อันภาษาแบบตี้สองนั้นมันก็จะแตกต่างกั๋น อันแบบตี้มันบ่มีละ เฮาก็บ่เอาลอลิงมาใส่นะ มันก็เต้าอี้นะ มันก็อ่านว่าก๋วง ก๋วง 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 นะครับ หันก่อ อันแบบภาษาล้านนาเปิ้นเขียนได้หลายแบบนะครับ หันก่อ ก็ใผจะเอาแบบใดก็ได้นะ มันก็ก๋วงนะ มันก็ก๋วง มันก็ก๋วง ก๋วง ก๋วงหมดนะครับ มันก๋วงหมดนะครับ ก๋วงนะ มันก็คือ มันบ่มีอะหยังนั้น มันก๋วงองโลงนะ มันก็ว่างเปล่านั่นนะครับ ก๋วงนะฮะ ก๋วงในห้วงนั่นน่ะ มันก๋วงนะครับ ครับ เอาไปพิจารณากั๋นนะครับ ก๋านเขียนแบบต่างๆ นะ ใผจะเขียนแบบใดก็ได้นะครับ มันก็มีหลักฐานในโบราณ อันมาเปียะมาแสดงได้หมดนะครับ วันนี้ผมขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ